Ciao a tücc. Dunca, duman matina ai 5 e meza, 5:31 mi pare per la precisione, ho legiü poc fa, comincia l'està, incomincia l'estate. E per rimediare un po' in extremis, volevo leggere quello che adesso vi leggerò, una poesia di Rotondi che è tipicamente primaverile, parla di un quadret de macc, l'ültim dì de la primavera legium la poesia chì che la si intitola Grüntort, Grugno Torto, frazione di Nova Milanese. Infatti il poeta immagina di percorrere un po' di località da Paderno fino a Nova, passando da Battilocca, Castelletto, Palazzolo, eccetera, per arrivare appunto a Grugno Torto, detto in milanese Grüntort o anche Gran Tort. Un'altra volta parleremo eventualmente dell'etimologia di questa località. Appunto, è un quadretto primaverile con una battuta finale, sulla quale spero che gli abitanti di questa simpatica frazione non si offendano. Fa un po' la battuta, appunto, il Rotondi, un po' sul contrasto che c'è tra questa pronuncia un po' dura della parola e la bambina che lo pronuncia, perché lui dice: trovo una bambinetta davanti a una casa di questa frazione. Parole particolarmente difficili non mi sembra che ce ne siano. Parla della sort cilapa, un cilap è un sinonimo di qualcosa di poco conto, insomma, qualcosa di sciocco. E poi i galit sarebbero le gale, cioè le decorazioni, i nastrini, trecce, qualcosa, diciamo, gli ornamenti di un vestito di bambina. Grüntort, Grugno Torto, frazione di Nova Milanese. Matina növa e fresca de metà primavera, ariusa, legera, fada per andà a spass. E mi de pivelin, 70, pensionà, a pian per via del fià, ecco, vo propi a spass. Lassi la strada granda a quii che la ghe scapa. Pensi la sort cilapa che gh'è tucà a quel tal che l'è stà el prim a vègh pressa e l'è mort d'urgenza. L'è scrit in la sapienza di proverbi di vecc. Sapienza di proverbi sul fà del chi va pian. Ecco, vu no luntan, ma san però, quel sì. Paderna, Battilocca, Castellet, Palassö, guarda, l'è propi incö giurnada da marcà. Via da la strada granda vo per la comunal, limpida e musical, musica de culur. E intant che vo, me bevi sü tüta l'armunia, el perfüm, la poesia e el sogn e l'incantesem. Due vo? Ma, inscì a stim vo vers Növa, ma el su nanca mi due vo precis, me vo dré a mi. E rivi, pobi e prà, a una bela caseta, sü l'üss una tuseta tüta rosa e galit, misa lì del pitur per dagh la penelada ultima e delicada a sto quadret de macc. Cerchi de vess grassius: "Che paes l'è, sciurina?" La volta la crapina e la respunt: "Grüntort". Denanz sta paruleta grassiusa de Grüntort, l'incantesem l'è mort. Ecco, d'incant. Bona està a tücc. Ciao.